Веселя, олатке нече пуше веселя, шке веселя, олатке нече пуше веселя. 20-ӧд нэм заводитчигӧн горнӧй мариечьяслӧн кӧлысь муніс зэв гажаа. Тані вӧлі и корасьӧм, кӧлысь да кӧлысь бӧрся обрядъяс. Гӧтырпу корсисны зільӧмӧн, тшӧкыда сійӧ вӧлі жӧникысь ыджыдджык. Тайӧ артмис сы вӧсна, мыйла мам-бать эз тэрмасьны сетны верӧс сайӧ нывъяснысӧ, медым найӧ дырджык уджалісны, отсасисны ас кӧзяйствоын. А со пиянӧс гӧтравлісны водзджык, медым керкаӧ вайӧдны нӧшта ӧти уджалысь мортӧс. «Горномарийская свадьба» фильм вӧлі снимайтӧма 2017-ӧд воын на. Уджтаслӧн автор Денис Князев вӧзйис Горномарийскӧй районса администрациялы пырӧдчыны войтыр сикасъяс костса «Свадьба народов России» уджтасӧ. Шӧр ворсысьыс Роза Калистратовна Белова висьталӧ аслас кӧлысь йылысь, мый уна во сайын муніс став традицияяс серти. Фильм вылын уджалісны восьса енэж улын пуксьӧм Романов нима этнография музейын, Козьмодемьянсксянь неылын. Отсасисны Горномарийскӧй районын олысьяс. Ыджыд пай пуктіс и Тамара Петрова. Сійӧ «Горномарийская свадьба» небӧг гижысь пиысь ӧти. Вӧлі аддзӧма архивъясысь документъяс, фотографияяс, кытысь позис аддзыны кӧлысь ворсан ног. Тамара Викентьевна казьтывлӧ, мый кино снимайтігӧн сійӧ ачыс тӧдмаліс уна выльтор. Конечно, было много непонятного вот для наших московских фотографов. Дерт, медводз унатор вӧлі гӧгӧрвотӧм Москваысь воан снимайтысьяслы. Мукӧд дырйи ёна серавлім, шуам, сы вылын, кор гусялісны да дзебисны невестасӧ жӧникыслӧн вотӧдз. А сэсся жӧникыслӧн дружкиясыс корсисисны. И фотографъяс тшӧтш котралісны, корсисисны. Миян кола невесталӧн кок улас шыбитны эзысь. Тайӧс коліс вӧчны жӧниклӧн мамыслы керка пыртӧдз. Тайӧ вӧчисны, медым олӧмыс вӧлі озыр, бур. Менам вӧлі эзысьысь баситчантор, и ми сійӧс пуктім. Фильмыс лои коймӧдӧн важ свадьбаяс кузя вӧчӧм уджъяс пиын. Сизим во мысти артмис лэдзны и «Горномарийская свадьба» небӧг. Ну а медводдзӧн Денис Князевлысь удж аддзисны Горномарийскӧй районса олысьяс. Татшӧм фильмсӧ, мый пырис войтыръяс костса уджтасӧ, Марий Элын эз на некор снимайтлыны, сійӧс позяс видзӧдлыны быдӧнлы. Жизнь идёт вперёд, мы не стоим на месте. Олӧмыс водзӧ тюрӧ, оз сулав места вылын. Позьӧ со татчӧ вайӧдны телепон, петас ссылка, и сы серти позяс став мир пасьтала видзӧдны миянлысь, горномарийскӧй кӧлысь. Колӧ пасйыны, мый «Свадьбы народов России» уджтасӧ пырисны яран, удмурт, а ӧні и горнӧй мариечьяслӧн важ ног ворсан кӧлысьяс.